Ih, kayak temanku itu waktu kecil. Eh, bukannya kita Pipi, temanku waktu kecil? Tabe, siapa di? Tidak ingat ka? Na kita mi dulu sering kutemani main waktu kecil. Yang mana? Masalahnya banyak temanku waktu kecil. Deh, bisa-bisanya itu dilupa ka. Astaga, berubahnamu. Siapa ki kah? Penting sekali ki mau diingat? Kalau begitu pale, pikir-pikir mi dulu. Sebentar itu diingat tonji. Besok bakalan ke sini ka lagi. Siapa tadi itu di? Kayak tidak asing ji mukana. Oh, kuingat mi. I Aril pale itu. Astaga. Ah, situ mi deh, ndak apa-apa ji. Mau ji besok datang ke sini. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Oh, kita. Masuk ki sini. Oh, kau pale Aril. Kukira tommi siapa, kusuruh tommako kemarin pulang. Iyo, saya. Kau begitu mako. Kukira ko siapa do, jadi kusuruh ko pulang. Oh, jadi apa pale kesibukanmu do? Tidak ada ji, tinggal ji saja di rumah. Oh, lain kali pale keluar ki. Kenapa ko mau ajak ka keluar? Tidak ji, ka santai mako do kalau bicara ko. Iyo, insya Allah kalau tidak marah ji pacarku. Oh, ada pacarnu? Ya, pale begitu ji ko. Terima kasih, luka yang sudah kau beri.